On bèl bonjou tout moun, jòdi dimanch 7 mé 2023. Nou ka kontinyé lèson-la, lèson niméwo 7 la. Zò ka chonjé tit a'y, Adoré Kréyatè-la. É pou jòdi-la, nou kay vwè on konpangn adan tribilasyon-la, on konpangn adan tribilasyon-la. É nou ka wouvin adan pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou. Mé wi, Apokalips 4 vèsé 11 ki ka di nou: Ou mérité'y, Senyè an nou, Bondyé an nou, dè risivwè glwa-la, lonnè-la é pisans-la, paskè sé ou ki kréyé tout biten, sé pa volonté a'w kè tout biten touvé'y été, é kè tout biten touvé'y kréyé. Annou priyé Papa Bondyé. Wi, Papa, ou ka pèmèt nou dè vansé mizi a mizi, mach pa mach. É pou nou sa di lòt-la ki ka anmèdé nou la, mach, i bouzwen fè nou touné plis ki an chyen. Paskè adan sitiyasyon-la kè i mété'y, i ja plis ki li menm an chyen. É nou konnèt kè chyen ki ka manjé chyen, sé mové chyen, é sé sa i bouzwen fè, manjé nou. I vé fè nou pasé pa tribilasyon pou nou rènyé Bondyé. Mé fò nou pran fòs é kouraj an nou an Jézi Kris. Pa tini dé solisyon pou rivé a woté pyé adan tout mové soulyé ki ni si latè-la. Sèl solisyon-la, sé Jézi Kris. Wi, paskè pa fwa-la, i ka ban nou on pè nèf, on pè soulyé nèf, pou nou sa vansé adan tout chimen étwèt-lasa é ki plen wòch. Fò nou pasé pa la avan kè nou rantré adan wayòm a Bondyé. Mèsi anpil dè fè nou konprann sa ou tini a di nou adan lèson-la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Apré kè i di sa, i fann pou anwo pandan kè yo té ka gadé'y, é on gwo niyaj kaché'y douvan zyé a yo. Wi, kèk tan apré kè i monté an syèl, Jézi alé an vizitè owa Jan, dènyé apòt-la ki té toujou vivan. É ola i té yé? Ében, i té anlè lilèt a Patmòs. É wi, sé la kè mové é anprè-la women-la, Domisyen, i té dépòté'y. Nou kay kontinyé, nou kay li Apokalips 1 vèsé 9, mé osi Matyé 13 vèsé 21 la, Akt 14 vèsé 22, é Jan 16 vèsé 33. Zò ja sav nou pa ka li jis pou li. Fò nou chèché adan sé tèks-lasa ki mésaj ki tini pou sila ki ka chèché a suiv Jézi si latè-la. Wi, sé sa pou nou chèché a vwè adan sé tèks-lasa. Alòs nou kay li yo. Apokalips 1 vèsé 9 ka di nou: Mwen, Jan, frè a zòt é konpangn a zòt adan pèsékisyon-la, wayòm-la é fidélité-la ki adan Jézi Kris, mwen té asi on lilèt ki ka pòté non a Patmòs, é tousa parapòt a pawòl a Bondyé é parapòt a témwanyaj-la kè mwen té ka rann pou Jézi Kris. Matyé 13, vèsé 21. Mé pa tini plizyè chouk adan'y li menm. I sé on nonm pou on tan. É dèpi ou vwè kè bout rèd ka tonbé, ouben kè pèsékisyon-la ka désann tonnan, akòz dè pawòl-la, i ka tribiché. Akt 14, vèsé 22. Ka fòtifyé lèspri a sé disip-la, ka ankourajé yo pou kè yo pèsévéré adan fwa-la, ka di yo kè fò yo pasé pa anpil tribilasyon pou kè yo antré adan wayòm a Bondyé. Jan 16, vèsé 33. Mwen ka di zòt sa pou kè zòt trapé lapè-la ki andidan an mwen. Zòt ké pran fè osi latè-la. Mé fòs é kouraj pou zòt, paskè mwen gannyé si latè-la. San fanmi a'y pou soutini'y, san zanmi a'y, san kominoté a sé krétyen-la, Jan, kantmenm sa, i pa té tousèl adan sé tribilasyon-la é sé pwoblèm-la kè i té ka pasé la, paskè i té disip a Jézi. Nou osi, wi, sé vré, nou konnèt sa, paskè nou sé krétyen, paskè nou sé disip a Bondyé, yo ké montré nou sa, yo ka fè nou mizè. Wi, nou sav sa, nou ka viv sa osi. Mé alòs, Jan, ministè a'y pa té fini, an-an. Témwanyaj-la kè i té tini a rann la, i pa té ko plen. Mé wi, sak témwanyaj-la, i pa té ko plen. Sonjé sa, nou osi, sak témwanyaj an nou, fò nou ranpli'y. Zòt sav ka ki rivé Jan? Ében, on zanj ki té ka kléré tèlman kè sa té ka véglé'y, ében, i vin rann li vizit. Wi, i vin rann li vizit si ilèt-lasa ki té apa. Mé, monchè, i pa vin san ayen. I pòté on mésaj ki té ka sòti dirèkteman dè twòn a Bondyé. É, monchè, a pa nenpòt ki mésaj, sé on mésaj ki dwèt èt rézoné pandan syèk tan pasé syèk tan. A pa rézoné adan sans pou fè dézòd, mé sé rézoné adan sans pou mèt lòd. Mé wi, sété on mésaj èspwa pou chak jénérasyon. Mé osi, é pi plis, on mésaj pou préparé pèp a Bondyé adan sé dènyé jou-la, avan déviré a Jézi. Adan lèspri an nou, nou pé di, gay sa i rivé misyé, misyé yo mété'y akoté, asi an lilèt, Bondyé pé okipé dè'y. Non. Bondyé té ka transmèt li on mésaj pou nou ki enpòtan. Sé an mannyè dè fè zòt konprann, zòt pé adan pwoblèm, zòt pé adan tribilasyon, zòt pé adan difikilté. Kouté byen Lèspri-la ka palé ba zòt. Pa janmé, pa janmé, pa janmé di kè Bondyé lésé zòt tonbé. É wi, mézanmi, sa kè Jan risivwè la, sété on mésaj ki ofisyèl, on mésaj vré, on mésaj pou avèti, mé osi on mésaj pou nou trapé fòs. Wi, on mésaj pou ban nou fòs, alòskè nou ka préparé nou pou tyenn tèt douvan sé bout rèd a sé dènyé jou-la. É pétèt menm tout sòt dè bout rèd kè ou pé ka travèsé alèkilé menm. Mé wi, sé vré sa, ou pé byen, byen la, é difikilté ka vin tonbé si'w to. Sa pé tonbé a nenpòt ki moman. Kon yo ka di, i pa ka avèti, i ka fè kon tranblanntè. É sé vré kè défwa, i ka soukré'w fò menm. Mézanmi, imajiné kè si nou té pé rantré adan gwòt-la, la ou vwè Jan té ka twouvé'y la. Wi, mé wi, sé sa menm. La ou vwè kè zanj sélès-la vin rann li vizit, évè vizyon pwofétik a Apokalips-la. Èskè pa té tini on biten kè nou té rimaké? Wi, anlè masonn-la ki adan gwòt-la, ka nou té rimaké? Wi, nou té rimaké on fwa menm sé mo-lasa ki maké si on plak a lantré-la, é ki ka ban nou andidan bwa a liv a Apokalips. Andidan bwa, sé on rézimé. É la, an byen présizé, sété rézimé a on jounal, mé la, an byen di sé rézimé a Apokalips, a liv-la. Andidan bwa-la, mi'y: kè zòt tini lakrentitid a Bondyé, é kè zòt ka voyé glwa monté pou li, paskè lè a jijman a'y i rivé, é mèt zòt ajounou douvan sila ki fè syèl-la, latè-la, lanmè-la, é sé sous dlo-la. Apokalips 14, vèsé 7, kè nou konnèt byen. Wi, wi, sa ki an nannan a liv-lasa é sa ki an jé adan Apokalips, sé adorasyon-la. Nou tout twouvé nou kréyé kon dé kréyati ki dwèt èt adoré. Nou pé pa pa adoré. Sa pa posib. Nou chak nou ka adoré on biten oben on moun. É nou ja vwè sa, sala sé vwati a'y, sala sé kaz a'y, sala sé madanm a'y, oben sé madanm an jénéral. Ki jenn, ki granmoun, défwa sé èsta kè yo ka adoré, sé yo ki idòl a yo, sé aktè a fim. A wè, fò an vwè tout fim a misyé. A wi, mwen enmé misyé menm, mwen ka adoré'y menm. Nou ka tann sa. Nou ka vlé menm sanm moun-la, kon aktè-la, kon aktris-la, kon chantè-la. Fò nou pòté menm lenj ki'y. Fò nou transfòmé nou ka sanm li. É si nou pé modifyé vwa an nou osi pou ni prèskè menm vwa ki'y, nou ka fè'y. Nou ka adoré'y. Mé vré adorasyon-la, adorasyon a Kréyatè-la, i ka pèmèt nou dè dékouvè vréman poukisa kè nou ka ègzisté, poukisa kè nou fèt. I ka ban nou on rézon pou nou viv. I ka ban nou non sèlman on rézon pou nou mò, mé pli enpòtan ankò, on rézon pou nou viv. É si sa nésésè, on rézon pou sipòté sé bout rèd-la. Wi, sa enpòtan dè rètyenn sa. Paskè sé moun-la i ka adoré entèl ou entèl. Lè ou vwè entèl mò, yo anvi mò osi. Mé a pa entèl ki ba'w lavi. Si ou mò pou'y, ou mò définitivman, paskè ou pa mò pou Jézi. Ou pa mò an Jézi. É ou mò an entèl, é entèl pa tini lavi-la ki pa tini lafen andidan'y. Entèl-lasa, i pa sakrifyé'y pou vou si kwa-la. Wi, wi, nou ka wouvin. Sé vré kè lè ou vwè sé lakriz final-la ki rivé, nou ké konprann myé sé pawòl-lasa ki ka di, fò nou vwè anpil mizè pou nou antré adan wayòm a Bondyé. Akt 14, vèsé 22. Si ou pisimé, fò nou pran anpil fè pou nou sa antré adan wayòm a Bondyé. Mézanmi, zò konnèt pawòl-la i ka di, vrè mizè pa mò. Enben, sé sa, vrè mizè pa mò, é si ou mò, mò an Jézi Kris. Si sé sèvitè a Bondyé-la ki fidèl, kon Jan té fidèl, yo pasé pa soufrans é tribilasyon, ka ki ka fè nou kwè kè nou pé ké tini a tyenbé tèt douvan pwoblèm, nou osi? Ka ki pé dispansé nou dè pasé pa la? Èskè ou tini on sòt dè pasdwa ki ka anpéché kè pwoblèm ka tonbé si ou? Kon yo ka di an gran fransé, èskè ou sé on entouchab? Si sé sa kè nou ka kwè, annou li 1 Pyè 4, vèsé 12 a 15. Sé moun-la kè mwen enmé anpil la, kè gran difé-la ki ka brilé ansanm la épi zòt la, pou éséyé zòt, pou fè zòt pasé on tès, kè sa pa souprann zòt, konsi sé té on biten dwòl ki té ka rivé zòt. Vèsé 13. Okontrè, kè zòt twouvé zòt adan on lajwa, pou pa-la kè zòt ka pran la adan sé soufrans a Kris la. Pou kè zòt twouvé zòt adan on lajwa é adan on ègzaltasyon, lè ou vwè glwa a'y ké dévwalé. Vèsé 14. Si parapòt a Kris sé jiré kè yo ka jiré zòt, zòt a dou manman, mézanmi, paskè Lèspri a glwa la, Lèspri a Bondyé, i pozé si zòt. Ki vlé di kè yo, yo ka blasfémé Lèspri-la, alòskè zòt, zòt ka voyé glwa pou li. Vèsé 15. Kè pon yonn adan zòt, kè zòt pa tini a soufè paskè zòt tchouyé, paskè zòt volé, paskè zòt fè sa ki mal, ouben paskè zòt mélé zòt dè zafè a lézòt. É wi, sé tout on kontradiksyon épi sa kè dòt moun pé di nou. Ou ka twouvé'w adan pwoblèm, ou ka twouvé'w adan difikilté, é sé lè pou ou kontan. Kontan, mé kontan an Jézi Kris. Paskè Satan pa ka ataké moun ki èvè'y, i ka ataké moun ki èvè Jézi Kris. Mé wi, lènmi-la ké éséyé nou an tout jan. Pa janmen, pa janmen oubliyé sa ki rivé Jòb. É pou konprann byen, si ou pou byen konprann, vèsé 16 la ka di nou on biten ki enpòtan. I ka di nou, mé si on moun ka soufè paskè i sé on krétyen, i pa tini a tini wont dè sa. Okontrè, kè i voyé glwa monté pou Bondyé adan sitiyasyon-lasa. É wi, on pwoblèm pa on pwoblèm lè ou adan Bondyé. Paskè tout pwoblèm ja tini solisyon a yo an Bondyé. Paskè sé Bondyé ki ka woté nou an pwoblèm. Ki moun kè ou konnèt ki péyé pou tout péché an nou avan menm kè nou fèt? Ou pé kriyé Kèsyon pou on chanpyon si ou vé, mé mwen ka kriyé kèsyon pou tout moun ki ka kwè. É pi plis ankò pou sila ki poko ka kwè, pou kè yo rivé a kwè. Bon, fò ou kwè kè nou fin épi lèson-lasa, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou dékatman a jòdi dimanch-lasa, dimanch 7 mé, On konpangn adan tribilasyon-la. Nou pa tousèl, nou pa tousèl adan krézé-la, zò ka sonjé lèson-lasa. Nou pa tousèl, ou pa tousèl. É manjé a pawòl-la, i pa san sèl. I pa ka sirkilé an menm sans ki lavi-la. Lavi-la vé kè nou woulé an sans entèdi. Mé Jézi Kris ka ban nou bon sans pou nou sa woulé an bon dirèksyon-la, pa brilé sans entèdi, pa brilé lwa a'y. Kon sa pi fasil dè fè sa ki mal, annou fè sa ki mal? Non, annou fè sa ki byen, toujou sa ki byen. Fòs é kouraj-la, i pa adan fòs an nou, i an Jézi Kris. Mèsi anpil, Papa, mèsi anpil, Papa, pou lèson-lasa. Kontinyé a ban nou fòs, é si dèmen pètadyé ou ka pèmèt kè nou la, nou ké tonbé adan lèson-la ki sé Adoré Kréyatè-la. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé o non a Gason a'w, sé sa menm.